Malɛ, ci kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Luɔyɛ Kuoth Nhial tɛth lɔaac, kɛ ɣöö cɛ kɔn jakä banɛ lesson mɛ banɛ jɛ ben nyuak kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Canɛ ben kä lesson in bäŋuandiɛn kä quarter rɛwdɛ rɛy ruun kä 2025. Quarter rɛwdɛ, canɛ jɛ tok kɛ la bä ruacɛ kɛ ti gɔw lɔŋ kɛ ruacɛ kɛ kui̱ thuri ni. Tin dee kɔn kulɛ liŋ ni ruac go̱o̱kä. Kɛ juɔk ɛ wäk ci bok din cɛ kɔn luäk alɔŋ alɔŋ kɛ cɛ kɔn nyuɔth, cɛ kɔn lat nyuuth cuk kä wäl ŋuan. Nyuuth bok mi la guic kɔn ɛ bum liɛŋdɛ. But cɛ jɔɔc alɔŋ ɛ Bible lat ɛ rɔ kärɔa. Mi tɛk mi bäl wi̱du ɛ Bible bä lɛ bä rɔɔdɛ kɛ bä rɔɔdɛ lat kärɔa den ɣöö riet in ci wi̱du bay bɛ wä lat ji̱ kä bäni tin kɔŋ. Walɛ mɛ ŋot kɔn kä bok din part two. Ŋot ruac kɔn kä Monday. Bok din part two ruacɛ gɔaa alɔŋ. Kä mi go̱o̱r dɔŋ banɛ cop thin in tämɛ ɛ Monday. Monday lar jɛ nɔ hope in time of trouble, kɔ hope during hard times. Ala bä dee kɔn lar wä ŋa̱th rɛy rikni kɛ rɛy ni̱ni cucä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan cɛ thia̱a̱ŋ kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t mi te rɛydɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan cɛ thia̱a̱ŋ kɛ rik. Rik kɔn diaal kɛ rik ti go̱o̱l. Kui̱ kan diaal cuc kɔn kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p kɛɛl ɛmɔ. Cuc nɛy ti thil kuän kɛ go̱o̱r kuan. Cuc nɛy ti te kuän kɛ kui̱ rik ni te kɔŋ. Cuc nɛy ti thil puɔ̱nydiɛn puɔl puany kɛ thil puɔl puany. Kɛ nɛy tin tekɛ kuän kä puɔl puɔ̱nydiɛn tin cuc kɛ kui̱ ko̱ri. Kɛ tekɛ gua̱a̱m te ko̱r. Kɔn diaal wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn liw kɛn rɔ pal piny. Te mi la jiɛn naath wi̱c mɔ bia rɔ dun bar wi̱c dɔŋ. Ba den wi̱c in cia rɔ bar thin bä bia lɛ wi̱c ji̱ ŋuan ni rik kɛ lɔŋ kä gua̱a̱th bar yɛn rɔ thin. Cuc nɛy ti riaŋ riaŋ, cuc nɛy ti can. Cuc nɛy ti thil luaŋ kä cuc nɛy ti tekɛ luaŋ. Cuc kuaar bä rɛy di̱t kä lɔaacdiɛn. Dɔ̱ŋ dee kɔn rɔ̱dan ku thiec. Cuɔ̱c di̱t mɛ pay rɔ tok kɛ cuɔ̱c mi te thin ɛn wal. Kä tok rɔ̱dɛ nɛy. Kɛ dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ käp ɛ ciek ɛn ɣöö cuɔ̱c wec muɔ̱ɔ̱n tok rɔ̱dɛ kɛ gua̱a̱th ëë ci duer ben wec muɔ̱ɔ̱n. Kɛ nyin kɔn di diaal ti te cuc kɛ kɔn ti ci mi la lat nuɔɔr ɛn ɣöö mɛ pen ji̱n yɛn nɔ tok thar ɛ ji̱n. Ciɛ ɣöö dɔ̱ŋ ji̱ ram mi cuc i̱ riɛk dee nööŋ ɛ ji̱n. But dee ni jɛ laar ɛn ɣöö the choices tin ci naath kɛ mek la naath. Kɛ kɛn ti nööŋ ɛ kɔn rik ti ŋuan ti ti. Mi lar kɔn kɛ thilɛ jua̱th mëë nan ɛ ɣöö canɛ pi̱w canɛ kɛ luɛŋ. Canɛ jom canɛ jɛ luɛŋ. Canɛ mun bä canɛ jɛ luɛŋ. Then canɛ lo̱c kɔn bä ca lo̱c kɔn ca kɛ luɛŋ ɛ duer. Ɣöö thilɛ nhök mi te thi̱n. Tenɛ tiɛɛl thi̱n kɛnɛ lo̱k naath kärɔ̱. Then ko̱ri dɔ̱ŋ kɛnɛ te thi̱n tɔ. Di lɔaac kä ɣöö go̱o̱rɛ kuäär. Cakɛ nɛy te ŋuan kɛ cuc bä. Kɛ nɛy ti kul go̱o̱ri bi ruac. A di ni wä sometime bikɛ jakä cuc ɛ ji̱n. Ram go̱o̱ri bi na ruac. Ciɛ South Sudan kärɔa, ciɛ ro̱l puny kärɔa, kä ciɛ America mɔ kärɔa. Anyɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lɛw. Kɛ nɛy ti lo̱ŋ ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ thiek. Kɛ la bi ɣöö lo̱k kɛn rɔ̱ ci kɔn luäŋ kɛ dee kɛ rɔ̱diɛn guic gua̱a̱th kɛl. Ci ta̱a̱ kɛ cuɔ̱c in cuc kɛ gaat kä Gaza kɛnɛ thil niɛn in tuɔɔk kä Israel kɛ kui̱ kä ɣöö bakɛ näk. Kɛ kɛn rik tin tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in täämɛ. Ca ɣɔn kɛ UN ɛn ɣöö bɛ ko̱ri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ci UN jɛ fail. Ca ɣɔn kɛ United States ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee lät bä kɛ mal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n United States ca jiäk kɛ nyɛ ni rep ni rik wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä nyɔ. Ci nɛy rin bo̱o̱rä ɣɔn ɣɔn jɛ lap ni jɛ dhuc nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ dhuɔ̱ɔ̱cɛ la jiɛc kuäärä rɔɔdɛ kɛ bi kuäärä lät ni li̱w. Bat bɛ ŋot ci mal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci cu guäthdɛ. Kɛ juɔk ëë ci wä ca kɔn nööŋ riet ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö riet in cɔal kɛ luaak Kuɔth, luaak Kuɔth luɔtdɛ kɛ thok Liŋli̱th ni mi canɛ jɛ liŋ kä sanctuary. Sanctuary luɔt ni place of refuge, ɛ gua̱a̱th bar kä mi bar na rɔ̱diɛn thi̱n. Gua̱a̱th mi deri mal wä jek thi̱n, mi ji̱ ram mi pa̱a̱r rɔɔdɛ kɛ thil malä, deri mal wä jek thi̱n, mi ji̱ ram mi thil lua̱ŋ, deri lua̱ŋ wä jek thi̱n. Tin diaal tin bar kɔn rɔ̱ kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wa bar kɔn rɔ̱dan rɛy luaak Kuɔth mi cɔal kɛ sanctuary la gua̱a̱th mi bar na rɔ̱diɛn thi̱n. Kɛ ɣöö ti tɔ diaal a tɔ̱ tekɛ thi̱n. But example in gɔaa ca ka̱m kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. I̱ ɣöö ci mal wec muɔ̱ɔ̱n bi ben mɛ ɣöö ci kuäär mal kɛ ben. Ci rɛk wec muɔ̱ɔ̱n diaal bä thuɔ̱k mɛn i̱ ɣöö ci gua̱a̱th ëë ca thuur mɛ kualɛ cɔl a luaak Kuɔth mëëdan. Ɛ mɛn i̱ ɣöö cɛ cop kɛ puɔ̱ny ran mi cɔal kɛ Jesus, bandan kulɛ bar kä jɛn jɛn ɛ banɛ mal jek ɔ. Dɔ̱ŋ dee kɔn rɔ̱dan cu thiec rɛ cu ji̱ mi di̱i̱t tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ. Tekɛ gua̱a̱th kɛl mi la gua̱a̱th wuur kä mi dee nɛy diaal rɔ̱diɛn bar thi̱n. Nɛy diaal tekä Africa kɛ dɔ̱ŋ di̱t lɔcdiɛn kɛ wä dee kɛ ben kä America. Bä nɛy diaal tekä America bä di̱t lɔcdiɛn kɛ wä dee kɛ lɛ ni loc cäŋ. Kɔn diaal te kɔn wuur ɛ gua̱thni kɔn. Thilɛ gua̱a̱th mi päl nɛy diaal rɔ̱diɛn piny thi̱n. Kua̱r ti diaal dee ca ŋäth la kua̱r ti dee mal dee no̱o̱ŋ kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci tuɔɔk kɛ wä kɛn dee no̱o̱ŋ kɛn dee dakä kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuɛ la ŋa̱m ro̱ŋ kɛ wä dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ dee la̱th tet kädɛ. Kɛ ɣöö derɛ jɛ ruac kɛ nhök kɛ derɛ jɛ ruac kɛ mal. Kɛ gɔɔy lɔaac kɛ ɣöö derɛ raan kam cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ce̱tkɛ min go̱o̱r raan ba ni di ce̱tkɛ tɔ jiäkni kɔ kan kä luäk kɛ jiäk. Kɛ kɛn run te ki̱thni dhiec ti can raan wac kɛ jɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thil ram kɛl mɛ ca jek. Tekɛ kɔc lɔaac. Cäŋ ni ɛn David mëë ca cɔl mɛ mäth Kuɔth mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ gaat nɛɛni ti ŋuan rɛy rööl Palestine. Cɛ kɛ näk. Ɛnɔnɔ. Mäni ci Kuoth Nhial lɛ jiök puɔ̱nydɛ ni ɣöö tet du cɛ thia̱a̱ŋ kɛ riɛm ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ rim nɛɛni ti thil mi ca dui̱r kɛn ce̱tkɛ gaat. Ci kɔ wuɔth piny bä. Thil ram mi ca jek tekɛ cuɔ̱ŋ kä kɔn diaal. Kɔn nɛy diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti. Ɛ te mi kuën kɔn kä Psalm bok din chapter 46 cɛ lar nɛ. Cɛ wä Kuoth Nhial lɛ ɛ gäŋdä kä ɛ buɔ̱mdä. Kä la luäk ɛ naath kɛ rik. Kɛ kui̱ ɛmɔ cakɔ bi dual, ɛ cäŋ bi piny rɔ rit, ɛ cäŋ bi päm lath. Ni piny yiër. Ɛ cäŋ bi pi̱w yiër rot rot, kä bi päm dhiay kɛ lath. Täämɛ ŋumɛ nyuth kɔn, täämɛ ŋumɛ nyuth samɛ kɔn täämɛ? Mi ci cum ni kä ɣöö bɛ päm bɛ kä lath, ya lath pieny. Ŋäc kɔn in ɣöö lath pieny la kuɛ lath kɛ 1 second kä ruaadɛ. Sometime bɛ less than few second. Mi ci rɔ wäl nɔnɔ kä kɛɛl, la nɛy diaal in te kä city ni la li̱w na. But mi ci tekɛ rik ti ŋuan ti ci tuɔɔk ti wäl pi̱w rɔɔdiɛn tin kualɛ nal thuk kɛ kɛn kɛ näk kä United States kɛn wi̱i̱ ti kɔŋ ce̱tkɛ ta̱a̱ tekɛ Philippines kɛ lath pieny ti thuɔ̱k kɛ naath kɛn. Ci mëë nɛ yi tuɔɔk kä Europe, thousand of thousand of people cikɛ li̱w. La ŋi̱i̱c kɛn ni ɣöö gua̱a̱th in tuɔɔk do̱r thi̱n cɛ kuany in guut waak kɛ mi ci pi̱w rɔ wäl lɛ ca duel lun bɛ leny kɛn kɛ bär. La guiy yɛn ɛn ɣöö thilɛ tëk mi ŋuɔ̱t thi̱n. Wi̱i̱ni ti cop ti ce̱tkɛ United States la lɔk kɛn tiec bi rɛk bɛ duɔth cär mi thilɛ ti̱c mi ca mi yath piny thi̱n kɛ pi̱w tin ca rɔ̱diɛn wäl. Rol lɛ ce̱tkɛ Japan kɛ jɛn gua̱a̱thädan kɛ mëë ci tuɔɔk kä Europe kɛnɛ dhɔr mi ce̱tkɛ Turkey. Mëë ci lath piny i̱ di̱t i̱dan ɛ cɛ tuɔɔk ni diaal ɛ cɛ näk kɛ jɛn gua̱a̱thdan ŋäc na ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ nyin thuɔ̱k nath. But cɛ ŋut cɛ tekɛ kat cɛ tekɛ tɔ̱tɔ̱ ti ci duɔth kɛ tekɛ. Nɔmɔ nɛ hope dee kɔn ɛ jäl ni rɔɔdan ɛ ɣöö cäŋ ni mi nɛn kɔn kɛ ko̱ri kɛ ti diaal di dit ti tuɔɔk ti rɛy ɣɔaa ti ti. Kuoth Nhial ŋot dee gua̱a̱th mi ban nan bar thin dee gua̱a̱th känä. Cɛ wä tekɛ kiɛr mi no̱o̱ŋ pi̱w kɛ wec Kuɔth tɛth lɔaac. Gua̱a̱th cieŋ kä Kuɔth in di̱i̱t ni jɛn mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ti Kuoth rɛy wec, thilɛ mi bi wec wany. Bi Kuoth ɛ luäk ni bakä ɣɔaa. Dor cikɛ dual kä cɛ kuääri lath. Cɛ jɔw kap, cɛ jɔw dee kap nhial kä cu piny dhiay. Ti Kuoth Nhial in la ruëëc ɣɔaa kɛɛl kɛ kɔ. Kuoth Jekɔp ɛ gääŋda. Beri nɛn lät Kuɔth Nhial, nɛnɛ cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jakä da̱a̱ yi̱di. Cɛ ko̱ri ka̱a̱p cuɔ̱ŋ pekni ɣɔaa diaal. Cɛ bääri töl kɛnɛ mutni. Cɛ kutni waŋ kɛ mac. Palɛ rɔ piny, ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ ɣän Kuoth Nhial. Di̱tni ɣän rɛy dori. Di̱tni ɣän wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti Kuoth Nhial in la luëëc ɣɔaa kɛɛl kɛ kɔ. Kuoth Jekɔp ɛ gääŋda. Nɛmɛ ɛn jɛn ni cɔl kɔn ɛ ŋa̱th rɛy riŋni. Ɛ te mi ci wi̱i̱ guiy wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ cäŋ ci wi̱i̱ guiy ni ɣöö dee ram mi ca̱r kɛn ram mi bo̱o̱r dee kɛ ko̱r tɛɛr. La guiy thil ci gua̱a̱th wuurä. Ko̱ na ka waŋ path na cikɛ jiɛɛn cikɛ wä wäth muɔ̱n in te kɔŋ. Na ka nhial cieŋ kɛn in nhial dee kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n däk kä dee ŋot kɛ mi dee kɛ tëk. But kɛn la wi̱c cär wi̱c nyɔk kɛ luui piny. Ɛ ɣöö cäŋ ni mi ci nɛy ti jiäk ni kɛn. Cɛ diɛ wä rɛy kumɛ kä wut kä mi cɔal kä Donald Trump, canɛ ciöt ram mi cɔal Elon Musk, mi cieŋ mi ci kuak ti ŋuan cɛ kɛ duay nhial la bä lɔcdɛ. Cɛ ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n lo̱k di̱t ni lɔcdɛ kɛ wä derɛ wä nhial alɔ̱ŋ. Te rɛy dit kä lɔaacdɛ ni mɔ cɛ tiɛɛl mi di̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ no̱o̱ŋ rɛydɛ. Mi cäŋɛ ni mi̱th tin tiɛɛl ni ti la ka̱m kɛ nɛy dee can, nɛy dee ca rɔ̱diɛn luäŋ kɛ mi̱th. Di̱t lɔcdɛ kä ɣöö dee kɛ ka̱m ɛ kɛ ɣöö dee kɛ wä lät ni te kɔ̱ŋ. Dee ni mɔ ŋu nyuth ɛ kɔn. Cɛ nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ cɛ kɛ no̱o̱ŋ dual kɛ ɣöö kɛ nɛy diaal in buɔ̱m buɔ̱m cikɛ nhök ran päl. Mi wäk na Kenya ɛn täämɛ cɛ jiɛɛn kä mi cɔal kɛ World Health Organization kɛ ɣöö ɛn vaccine ɛ la ka̱m kɛ män ɛ wut mi cɔal kɛ Bill Gates kɛ tet UN. Ca wä jiäk ɛn ɣöö ciɛ vaccine mi ku luäk ni män. Ɛ vaccine mi jakä ni män kä ɣöö cikɛ bä dap kɛ jɛ. Mi lun ni ci ria̱ŋ ria̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal kuakiɛn use kɛ däk nath. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn lëu cɛ thil ram mi ŋa̱thkɛ. Ci nɛy ti ŋuan diaal mëë can diaal ikɛ dual. Kɛ ɣöö mi te ram mi riäŋ riäŋ kɛ luaŋ kä ɣöö bɛ män wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal pen dap. Kä te ram mi riäŋ riäŋ kɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tekɛ luaŋ kä ɣöö dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ derɛ jɛ däk bä kɛ tin jɛ la̱th thi̱n. La jakɛ nɛy diaal kä dual, but gua̱a̱th la wä lɔcdan luny thi̱n ɛ ɣöö di̱t ni Kuoth kä ti diaal. Ciɛ te banɛ luäŋ kɛ tëër kɛ pua̱ny kɔn kɛ ko̱r. Kuoth Nhial kärɔa, ɛn jɛn ram in bi ko̱ri can ni diaal tɛɛr. Kuoth Nhial kärɔa, ɛn jɛn in bi dueer Nebukadnezar kɛ dueer kua̱ri tëë diaal tëë ci wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn lëw. Ɛn jɛn in bikɛ luäŋ kɛ luɔ̱c ɔ. Ɛn ɣöö tekɛ mi cɔal ɛ Kuoth mi tit wi̱c muɔ̱ɔ̱n thi̱n kä guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ waŋdɛ. Ɛn jɛn la jak ram mi Christian kä ɣöö bɛ lɔcdɛ jak, bɛ lɔcdɛ bɛ pal piny. Kɛ diɛw cäŋ ni ɛn ko̱ri ti tɛɛr kɔn ɛn täämɛ kä South Sudan, buk ni min buk ɛn naath. La waŋ lɔcdu cɛ ram dɔŋ lɔcdu bɛ pɛt kɛ kui̱ kä ɣöö ŋumɛ der kulɛ lɛl ɔ. Sometime yɛn a jiɛ thil yɛ luaŋ kɛ but gaatkun kɛ juɔc ɛ dɔɔr caŋ kɛn rɛy yiëër ɛ kɛn cɛ rɛc. Cɛ nɛy tin kual la thuay kɛn ɛ juay kɛn bi kulu cieŋ rɛy yiëër lɔk kɛn kɛ kɛ muaŋ kɛn. La jiäk lɔcdu, bi lɔcdu bɛ jiath. Kɛ na cieŋ kɛn ni rɛy yiëër kɛ thɔɔl kɛɛl kɛ ley tin jiäk ti dee kɛ cam kɛn. Pan ŋot ɛ gaŋ Kuoth Nhial kɛ rɛy yiëër gua̱a̱m mi tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ tëk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi thil mi cɔal ɛ Kuoth mi tit na lɛɛr, ti lɔc nɛy ni diaal derɛ baath. Bɛ dee nyɛn ca kam kɔn in gua̱a̱m ɛn ɣöö cɛ mut ni ko̱r diaal, cɛ kut ni ko̱r diaal ca wä cɛ kɛ waŋ. Cɛ ko̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Mal bɛ ben kä Kuoth Nhial. Tɛth lɔaac bɛ ben kä Kuoth Nhial. In jɛn i̱ cuɔl kɔn in jɛn gua̱a̱ bar kä min dan ban dan bar thi̱n kä jɛ. Ɛnɔnɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ guic kɔn ɛmɛ puc bɛ riaw. Päm kɛ diaal mɛ riaw kɛ diaal bikɛ thil. Ti diaal inä kɔn rɔ̱dan kɛ lat mɛ degree ni kɔn mɛ PhD ni kɔn thil kɛ luɔt. Thil gua̱a̱ bikɛ thil, cikɛ gua̱a̱ bɛ jek. Mä kuɛn kɔn kä Jeremiah cok 4. Jeremiah cok 4 cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ nɛn ca dɛɛc. Cɛ thil ti diaal ala guic kɔn kɛ ti. Kɛ ci gua̱n ni min thuɔ̱k cɛ luny jɔk. Cɛ ni diaal ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca yar ɛ kɛn cɛ kɛ ka̱m cut. Mi luɔ̱ ni pek lät kä mi ca lat ɛ kɛn. Ce̱tkɛ min ca lat kɔn mi nan läk ëë ca nyuɔ̱th Daniel. Ca wee wi̱i̱ diaal ti la wäl pi̱w ni rɔɔdiɛn kɛ jiɔm. Wäl pi̱w ni rɔɔdiɛn ŋäc kɔn rɛy ruaacni go̱o̱k mi ca wee ji̱ pi̱w rɔɔdiɛn wäl. Ku ca kɔn kam example ca kɔn lat mi ca ruac na kɛ pi̱w. Ruac na kɛ naath mi ci pi̱w rɔ mi ca pi̱w wäl mi ci jɔm mi cɛ liŋ ci ko̱o̱r tuɔɔk. Luni kɛn kua̱ri diaal la bäk raar rɛy naath kɛ kua̱ri bäk nhial kɛ ko̱o̱r. Kara mi bäk nhial kɛ ko̱o̱r inyɛn ɣöö tɛkɛ ji̱ tɛ̈r. Ji̱ tɛ̈r tɔ̱ cikɛ la thuk. La bɛ kuäär kä kɛ ko̱o̱r kä bɛ jiɛn kuäär kä ni kɛ ko̱o̱r la bɛ ko̱o̱r tɛ thi̱n thil pak. Bi kuäär mɛ ben kɛ ko̱o̱r ba bɛ nyɔk kɛ juɔc rɔɔr ɛ kuäär mɛ dɔ̱ŋ kɛ ko̱o̱r. Ɛ cäŋ banɛ tha̱a̱ŋkiɛn ɛn bikɛ tek run te ki̱th te kuɔɔr kɛ kur ɛ kɛ kur di. La ŋuɔ̱tkɛ te ko̱o̱r ci ko̱o̱r thuk. Cɛ wec mi rɔ pal piny mi cɔal kɛ US jiɛcdɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw rom. Bat ɛŋu thiäŋ US wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jiɛc kɛ jɛ mɔ kɛ kui̱ ko̱o̱ri. Na ko̱r ni dämɛ kä Gaza, na ko̱r kä Israel, na ko̱r bä wi̱i̱ni tin kɔŋ. Ɛnɔnɔ kɛ kui̱ kä ɣöö di, kɛ kui̱ kä ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw cɛ thil ram mi ca jek mi luäŋ rɔ. Kä ɣöö di rɛ mal luäŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö di lɔaacdiɛn thil ŋäthädiɛn thil nhökädiɛn. Nyin guɛc in ci tuɔɔk ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Bat ŋäth kɔnɛ ɛn ɣöö kɛ gua̱a̱th in bi luny kɛ Yecu jɔk. Bɛ cuɔ̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛn liw bɛ ben ka̱p cuɔ̱ŋni kä kɛɛl. Ɛn jɛn hope dan, ɛn jɛn ŋäth dan. Ɛn jɛn ni jak kɔn kä ɣöö banɛ tekɛ tɛth lɔaac rɛy rikni. Kɛ ɣöö mëë riɛk mi dee tek mi dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n cu jakä bɛ riaar. Dee ni jɛ guic ɣöö riɛk mi buŋ. Ba la muɔc kɔn a ŋa̱th kä ɣöö tekɛ ram mi tit wi̱c muɔ̱ɔ̱n thi̱n kä tekɛ ram mi kɛl mi bi jɛ bɛ luɔc gɔɔyɛ. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä ria̱a̱r kɛ jɛ ria̱a̱r tekɛ jɛ mɔ. Mi wi̱i̱ ko̱o̱r ben dan kiɛ nɛy dee la tɛ̈r kɛ mun mi ci li̱w. Li̱w wi̱i̱ kä ŋa̱a̱th kä ɣöö mɛ tɛ̈ri mɛ ca bä pär wi̱i̱ ɛ gan mɔɔri. Bia min tɛɛr yɛn bia jek. Bɛ dan tɛmɛ tɛɛr kɛ ji̱ Kuɔth ko̱r. Bɛ te kɔn ŋa̱a̱th kɛ ci Baibol la kam kɔn. Ɛn ɣöö bikɛ nɛy ti tɛɛr kɛ ko̱r ti bikɛ win. Bi gɔɔy bɛ win. Ciɛ mi jiɛɛk bi win. Mi jiɛɛk ba tany bɛ jiɛɛk bɛ thuɔɔk. Mɛ kɛn nɛy diaal ca jiɛk lat ba kä tany kɛ jiɛk kɛɛl. Gɔɔy bɛ win. Ɛn jɛn tɛth lɔcdan. Mi cäŋ thuk kɛ kɔn ɛ cäŋ bi duɔth ni ram kɛl. Kä bɛ bɛɛr an wä kap nhial la bɛɛr kä mi cual kɛ bɛɛr kä mi gɔaa ɛ cɛ mi jiɛk tiam. Ɛn jɛn la tɛth lɔcdan. Mi bi raan cu li̱w kä tɛth lɔcdɛ. Ɛn ɣöö jiɛk ɛ ca i̱ puɔt. Palnɛ. Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kua̱r din ŋu mi dee nɛ yɛ la̱r rɔ kɛ kui̱ gɔɔyädu. Kua̱r din ci lo̱ckɔ baath kä tin diaal i̱ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci lɔcdɛ jath kä tin diaal i̱ liŋ nɛy kɛ. Kɔ mi ci nɛy TV lɛp kä ci nɛy radio lɛp, Kua̱r din liŋ nɛy ni bad news tin jiäk diaal in tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca gaat näk, ca män näk, ca naath näk. Ci di̱t lɔaac rɔ tok. Ca yio̱w kual. Ci ŋut tëë di̱t i̱ ci buath rɔ rep. Kɛ li̱w naan i̱ ciaŋ thilɛ thok mi gɔaa mi lɛl a liŋ rɛy thuuni diaal la lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in tämɛ. Kɛ jɛn kui̱ mi yet kɛ nɔ cäŋ a ruac Kuɔth mi dee naan kulɛ no̱o̱ŋ tɛth lɔaac kɛ dee naan no̱o̱ŋ ŋa̱a̱th kɛ kui̱ kä mi bi ben. Cɛ ŋot cɛ gua̱a̱th jek rɛy nath. Kɛ ɣöö ci rik na miɛt. Kua̱r din ni luɔ̱c kɛ ni tɛth lɔaac kɛ ɣöö ciɛ lat. Ɛ ji̱n kä ciɛ la̱r. Ɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ bä guut kɛ jiɛɛk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä ni jɛn kä ɣöö ba jiɛɛk ba tany thi̱n kä bi ben a gɔɔy. Bi gɔɔy cu te thi̱n mëë cäŋ kɛl. Ŋa̱th jɛ ni kä kɛl, Kua̱r din, ɛn ɣöö run di ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti rɛy cuc kä kɛ kä ti. Ki̱thni bä kɛl bakɛ pär wec. Bɛ cɛ kän kɛ mëë tuɔɔk. Bɛ cɛ mi la nyop ran waŋdɛ mɔ. Kɛ ɣöö run gɔɔyä cakɛ bä kuɛn kɛ run. Bɛ cɛ nɔmɔ bä lɔcdɛ jakä tɛth. Ɛn ɣöö dee nɛ cieŋ gɔɔyä. A thil a ci nɛ cuɔc ci nɛ lɛl a nyɔk a tiɛm. Ɛn ɣöö thil a gat mi bi la ŋɛp kɛ ɣöö ca pen kuän. Ɛn ɣöö thil a gat mi bi yɛ ŋɛp kɛ ɣöö ca man näk. Ɛn ɣöö thil a ciek mi bi la ŋɛp kɛ ɣöö ca ba̱ny gaat a cɔwdɛ. Kua̱r din nɔmɔ luɔc kɛ ji̱ tɛth lɔaac kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ciɛ go̱r kä ciɛ la̱t. Ɛn ɣöö ci jiɛɛk cä gɔɔy bä tiam. Kua̱r di̱ndä muɔ̱cnɛ kɛ ŋa̱a̱th rɛy lo̱cnikɔ. Ɛ rietku ji̱ gua̱a̱th rɛyda. Kä ɣöö pakɔ jɛ ŋa̱cnɛ kä kɛɛl. Ɛn ɣöö cäŋ mi̱i̱t ɔɔkɔ. Ɛ kɔ ji̱ kɛ tɛth lɔaac rɛy rietnikɔ. Pak ŋɔaa diaal thiee kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu mi la Kua̱ra. Amen.